Bunong pla nê, gŭ mbĭn gŭ rhiăng, gŭ mbiăng gŭ bu, tô lĭ 50. Tơdơi knŏng lah anh gŭ geh nŏng kơi bri đŏng, dah mê. Lĕ kon se hê klak ma mon kon sau. Jay ma ndrei nau bung hê ngai, jay ma ndrei nau mĭn hê ngai, jay ma mon kon sau klak păng gĭt. Khuê hê nam, dâng hê nam, lĕ ranh hê nam ma klak gĭt ma hăn ngai kiao ma hê mâu di gĭt tâm nau rih hê kon bunuyh. Tâm dŭl mông a ƀar hê, hê măk rap gâp. Knŏng ƀa, knŏng hê gĭt nkoch bri, moh yôk, moh yang, moh nâm. Ri yơh, dŭl mông hê bam, mông a ri. Jêng ăn oh mon kon sau iăt, oh klak ta. Ri mơ jêng păng gĭt ơ a moh yôk a u che de, ơ a moh nâm a u che de, ơ a moh đăng a u che de, a moh dak a. Ri jêng ăn pian ma gĭt. Jêng nau ndrei, nau hê ngai, kơ Yuăn păng geh lịch sử ndơ đŏng ndơ nê. Hê ơ klak tăng hê mâu geh nkoch nê jêng hê roh. Jêng oh mon kon sau hê ơ klak hông geh gĭt tâm nau nê. Yor ri gĭt păng lah, lĕ Yuăn păng nhŭp lĕ nkoch nê nê, jêng hông geh yôk, hông geh yang, hông geh tăng kơ nê ri. Jêng hông geh ôh tâm nau bu ranh păng moh. Ndơ nê yơh, jêng kon hê, kon se, klak păng chah. Jêng bu tâm tâm nê nê, ntu hê kon Bunong. Ƀa Yuăn, ƀa Chin, tât nau bu tâm. Kơt ăt nau bu trơn moh. Yor mông ôh bu moh kơt nau hê nơm kơt sơm. Ri kơt găn nau ueh, ƀrah mông am tam kơt mông nkoch. Nhăn tông, yor bơh tâm Dak Glŭng hê nê. Hên gŭ tâm rngol hê nê, kơ đê đê. Moh tam kơ nê, ƀa lah bu ranh kơ đê đê. Moh i yôk, i tăng. Nau kăn ta nê. Bunong pla nê, gŭ mbĭn gŭ rhiăng, gŭ mbiăng gŭ bu, tô lĭ 50. Ri, tâm bri nê, khuê rê, mâu nênh kơ rê. Khuê siăm mâu nênh, tŭp la si trong sa na, kơ mâu nênh đŏng. Knŏng tŭp la si trong sa na nê, knŏng hên plăk, bu kai mơ. Ri, rê kăn hên tô kơ rê, knŏng hên khât lơi, la si prĭ kăn tŭp kram nê. Ri nê, tô nê, tô kăn, nê ƀa nê, tô i gŭ mbĭn nê, gŭ mbiăng nê, tô lĭ nê. Ri nau kăn păng. Ri đŏng tât bidâng a, mâu tât tâm ta srăk nhau. Bu kăp lah ta nê lĕ, mâu nê, yôk Rla Yôk Um, Bing Lŭng ma Jol. Ta nê ngai kăn. Ri tât ta Nâm Brah Nâm Weng. Nâm Brah Nâm Weng. Ta nê, bơ tâm Nâm Brah Nâm Weng. Ta nê mâu ndơ nau khlay. Kơ ê, Nâm Brah nê, geh hăt, geh tao dŭng, păng mbal đah bu ranh kơ ê. Na, brah hê pĕ yơh dŭng nâm hăt, păng nê. Lah hăt păng dâng lah prĭt, kơ kuăk. Tâm Nâm Brah nê. Ri bu ranh nkoch kơ ê đah. Brah nâm, ndơ păng geh. Lah păng mbal tao, tao, lah păng mbal prĭt, prĭt, lah păng mbal tao dŭng, tao dŭng, lah păng mbal hăt, hăt. Ri yơh. Jêng tâm Nâm Brah nê. Ri nau khlay păng, nau nê ntu hê kon Bunong ƀon lan. Nau khlay u che păng bơh. Nâm Weng, mâu ndơ. Nâm Brah nê, ta Nâm Weng, knŏng păng kơt kra, păng geh nhai ôh. Ri, jêh ri đŏng, hê mơ găm nkoch đŏng tât jêng dâng lơ đŏng. Moh nê tât tâm, jêh gŭ tâm lơ a, jêng bơh ta nê, bidâng am tam sa am ma yôk bơh bi Phước Long nê. Bơh ta nê tât tâm dâng kar nê, jêh ri tât ma Nâm Jang lor. Bhŏ ƀa đă. Plơ̆ tay sŭ ƀa đă, Liêng Hur, liêng i tâm. Hama bu kăp lah tât ta nê nê, jêh, jêng bu kăp lah Rla Yu Um Bing Lŭng ma Jol. Ta nê mơ jêh, jêng Rla Yu Um nê yơh. Jêng tâm ban ta nê Liêng Hur. Jêng Liêng Hur nê, hama jêng geh, bi lah Liêng Hur nê, Liêng Tâm Nhă. Hă? Ri bu kăp Liêng Tâm Nhă. Liêng Tâm Nhă nê, bi lah ta nê Dak Nklŏng. Liêng Nklŏng. Bi lah mâu ma Dak Glŭng. Lăm tât ta Bu Đăng, êp ta Bu Prăng nê. Mâu ma Dak Glŭng. Ta nê Dak Nklŏng, bu kăp Prăng nê. Jêng Dak Glŭng nê, pe kan bu moh. Yuăn he năm, Bunong bar kan năm. Bi lah rê Dak Nklŏng. Bi dâng ơ mơ bu kăp Dak Glŭng. Bơ Yuăn đe ba lĕ jêng păng kăp lah. Pe đan ôh, kơ la nĕ lah, su Đak Klŏng lah. Bơ dâng ngơ mơ dâng geh păng lah Sông Bé, bơ dâng a tê lah sŏng ki lŏng. Ri păng ôh. Leng Hur hanh leng i nê nê lĕ băm tâm Thác Mơ nê mâu? Mâu, Leng Hur nê, păng băm dâng, păng băm dŭt njâng dơm, păng bih ôh băm njâng Thác Mơ nê. Păng băm dŭt njâng, păng bih ôh băm hao leng. Păng bih dŭt ôh leng nê. Ri Leng Hur nê. Brah Leng Tar Nhă nê, Leng Tar Nhă Leng Hur, păng đĭ Leng Tar Nhă, Leng Hur đĭ đê. Leng Tar Nhă nê, păng bih lơ. Yuăn đĭ ôh Thác Mơ nê, Bunong hay lah mơ leng nê, mơ leng i Thác Mơ nê. Đĭ Thác Mơ nê, jêng păng bơ̆t điện nê. Ri jêng păng kăp lah điện Thác Mơ. Mâu mơ, jêng mơ păng. geh leng, păng nê, yôk, đâm tơ nê, yôk, bu kăp lah yôk năm weng, năm brah nê. Păng năm brah, năm weng, bơ dâng, păng bih lơ. Ntât lah, ri păng măn păng lah thak nê, thak mơ nê, măn leng, leng mơ tơ ri a. Mô geh leng ôh tơ nê, mô geh leng ôh tơ nê. Tơ nê mô geh leng. Ri, tơ nê mô geh leng, tơ păng bơ̆t, păng bơ̆t nê, păng ngih, lai, pe na nê. Jêng tơ nê lĕ, jêng ƀon Bu Bor tơ nê, gŭ tơ nê. Jêng tam nê tơ nê lĕ, ƀon Bu Bor. Ri nê tơ nê. Ri gâp nkoch dâng ri, mơ gâp geh dâng hao, lĕ jêng lơ đŏng. Mơ gâp gŭ jêng lơ a. Mơ jêng nê, tam sa măn. Bu kăp lah Năm Iăr Bri. Jêng Năm Iăr Bri nê. Tơ nê Năm Iăr Bri nê, Prăng đŏng, mơ gâp lah mon xi măng. Prăng ăp yôk geh pa mon xi măng nê. Mơ geh dăn lĕ Năm Nŭng, Năm Brah geh pa mon xi măng, Năm Weng geh pa mon xi măng, Năm Rlai Ung geh pa mon xi măng. Prăng đĭ mon xi măng đĭ, tơ nê kơ lĕ. U che Năm Leo kơ lĕ. Mơ tăn bra Năm Iăr Bri geh pa mon xi măng. Ri nê, Năm Iăr Bri, brah gâp mâu gĭt ôh văt Năm Iăr Bri nê. Mâu ndơ văt gâp lah, he mâu gĭt ôh nau wer, lah Năm Nŭng ri gĭt. Năm Nŭng ăt gâp đŏng păng wer. Mpeh gâp lah ding gâp đŏng. Jêng Năm Iăr Bri nê, hên hăn tơ nê lĕ, gâp ƀăn gŭ păng preh đŏng. Brah păng thŭm bra đŏng, bu kăp ăn đơ na vay yôk đŏng. Jêng Năm Nŭng nê. Mpeh đah têk nê, păng geh kăn nŏng, bu kăp lah mpeh tu Prĭ nê. Tu Prĭ nê, tu Rlông nê, tu Prĭ, tu Rlông, tu Man, ri chroh tơ Năm Nŭng nê. Bi đah têk tu Ntao, ri chroh tơ Năm Nŭng nê. Jêh ri. Tâm nê nê, mâu tâm tu Ntao nê, wer kơ lĕ. He moh sot mâu nây, đeh dal mâu nây, sông sa nây đah brah ndoh brah gah. Ri bu răng brah kơ lĕ đê. He mâu che, mâu ơi, sa ơi. Ri bu mâu nây, mâu lĕ, bu nŏng brah. Ntât lah hăn hom, sĭt hom nê, lah kêch jâng kêch ti lah đê. Lah sĭt hăn nê, he kêch jâng kêch ti, lah pla jâng pla ti, ri păng lah. He pla thom he, ri păng lah. Ri bu răng jâng na wer, na vay he kon bu nŏng neh ntu he kơ lĕ đê. Ƀăn tŭk i di di ngăn đah kăn, jêh lah kơ mâu nây chreh đŏng. He chreh tơ nê dơi, chreh tơ nê sa tơ nê dơi đŏng. Mâu ri ôh, ƀa he djôt tê păng mâu dơi. Ri đŏng gâp ăn tŭk i, gâp ôp mê ƀa đă. Ơi, gâp ôp mê ƀa đă. Năm Iăr Bri ri, ndêch Năm Nŭng nê, êp Năm Nŭng nê. Păng Năm Iăr Bri đah Năm Nŭng nê, du rdĭng đah păng. Du rdĭng bri ntơm sa Năm Iăr Bri, Năm Nŭng, jêh Năm Nŭng mâu Năm Jang. Jêh Năm Jang mâu Năm, kơ nê, Năm Rkon. Ri tâm nê nê. Jêng hăm bi đah têk jêng tu Rmăng, tu Ntao, bi đah têk. Mpeh dak kăn glah măn jêh ri, jêh gih bơh he jŭr bơh Năm Nŭng nê ta đah têk tu Ntao. Jêh tu Ntao nê kari ri Dak Rmăng. Mpeh Dak Rmăng nê plah yôk, pơ nê yôk Đăng Keh Na, pơ nê, plah yôk Đăng Keh Na. Ndri nê ri, kơ răng bĭm che kơ yôk, mâu kêch sa. Hă? Bĭm che kơ yôk mâu sa khih. Hă? Păk may mâu geh nây sa. Kơt nđa kŏ trao păng dak may tê sa. Kŏ trao păng dak mâu geh chăt kŏ. Hả? Krăng may koh, may gâm, may prung rŏ. Hả? May mâu geh chăt kŏ, tăng gơl nđa bĭm che. Ri tay Dak Rmăng, may. Dak Rmăng, tâu i dak. Dak Rmăng. Păng mâu geh khu, păng mâu geh lĕ ôh. Du khu yôk ri đăm, du bŭng bơh ri đăm, păng tăng gơl. Du bŭng bơh ri đăm. Yor bŭng geh bŭng ma ri ƀon Dak Rmăng, yor bŭng geh bŭng ma ri, tê sa, tê đăm che. Ma du bŭng khu păng ri lĕ. Kơt nđa kŏ trao đăm mâu dơi sa, đăm che, mâu sa đăm che, mâu dơi pe ôh. Khi. Nê, đăm khu nê. Ri đăm Dak Rmăng nê, khu nê. Plah ri, kơt nê nê. Nâm kơt nđa Keh Na, Keh Na. Jêh ri tât bi lah đŏng, mâu ƀrư̆ ƀrư̆ tât ptê, mpeh Quảng Sơn, Quảng Khê, mpeh nê nê mâu ni. Nâm Pơnâm Rhông, Pơnâm Plao, jêh ri Pơnâm Nâm Kon Trang, jêh ri mâu tât bi lah nê, Nâm Tao Dung, Nâm Tao Dung, Nâm Tao Dra. Ri mpeh đăm nê, Nâm Tao Dung Tao Dra, keh đŏng nê we, Pơnâm Rhông nê, mâu geh nê kŏ, Nâm Rhông nê lŭ. Lŭ dơm ro păng. Lŭ gŭ păng. Rơp, rơp, rơp. Gâp dơm păng. Ri Nâm Rhông. Lơi, lơi. Lah mâu sa păng. Lôch Quảng Khê nê, hơ, Dak Dơng, ƀăt lôch Dak Dơng ma, kơt lĕ Dak Dơng Nâm Tao Dung nê may. Kơt lĕ Dak Dơng Nâm Tao Dung. Mâu, mâu, Nâm Tao Dung mâu geh kơt lĕ Dak Dơng. Kơt a kơt tât plao nê păng nê. Roh plao Dak Dơng păng nê. Păng mâu geh kơt lĕ Dak Dơng. Roh plao Dak Dơng nê păng nê. Nâm Tao Dung. Dak Dơng a lơ nê mâu geh liêng. Liêng kơt liêng hur liêng ôi nê. Mâu geh ôh. Lah Dak Dơng a lơ nê, păng mâu geh ôh Dak Dơng. A lơ nê, ntai bi êp tu hông nê. Jêng ntai êp bi lah nê, ntai ƀon tât ƀon prjŭt nê. Bu gâp kơt nê lah suối Vàng. Bi đŏng nê mơ đăng bu gâp sông Đồng Nai. Ri păng. Mâu lah geh liêng. Mâu lah geh liêng kŏng kŏng. Liêng, keh đŏng liêng. Ăp keh liêng. Tâm nê, mâu ni liêng kơt bi đŏng nê, êp liêng. Liêng, păng nê, kơt che đŏng, mâu liêng, păng ri. Pul kông, leo đŏng, gâp ta leng, gâp leng đŏng leng, nê. Păng gâp mâu săk lĕ che, gâp gĭt lah, bi lah nê, gâp thác Prenn mơ, đŏng gâp gĭt, gâp gĭt. Kơ phải cà kit. Đi liêng, nó nghe, ok, liêng. Mơ ta đi liêng. Lăn hơ, lăn hơ may, may ngơi ti Quảng Khê nê, ti Quảng Khê nê i nglau kalơ yôk nê may. Bi keo hao, ri ntât kalơ geh i nglau, ma nglau, ma i nê may. Nê, nê, bu kăp, bi kăp la nglau kon đơi. Nglau kon đơi. Tê i nê ƀon Rla Yôk Rla Dâng ăn đê ƀa mâu. Ƀon tê ma ƀon đê nê, Rla Yôk, Rla Dâng, jêh ri ƀon Bu Kơi. Ƀon gri ƀon Bu Kơi, ƀon nê, mâu ƀon nê đah may, ƀon kơt nê nê, ƀon Bul Krăng nê. Ƀon Bul, ƀon Tăng Tăng nê. Ƀon Bul Tăng Tăng nê. Jêng ƀon moh ƀon nê. Ƀon Păng Sô. Ƀon Păng Sô, ri ƀon piăng tâm nê nê. Jêng ri ăt tâm nê, jêng tât peh bi lah nê, jêng ƀon Păng Sô păng. Hmâo peh bi lah nê đŏng, jêng gâp lah ri. Tât bi nê nê, jêh Nâm Tao Dung nê. Jêng bi lah đŏng, yôk đăng keh na, bu kăp. Jêh đăng keh na mơ, jêh lah đŏng peh Đà Lạt nê, yôk kôl, yôk Lang Biang. Bu kăp, jêh Lang Biang nê, hôm đăng ƀon, yôk Mbrŏng, ƀon Đăng Mbrŏng nê, ri yôk ta nê ăk đŏng. Jêh kơt ri yơh ƀadah jêng gâp jêng hăn đŏng ƀadah, jêng ăp ntŭk ƀadah jêng gâp lĕ kơ gĭt yôk, yap kon ngom nê. Ƀadah tâm Tao Dung, kăm Nâm Tao Dung nê, jêh păng geh kăn đê. Nâm Tao Dung nê, bi lah nê, păng geh đŏng đah ur kông. Kơt Nâm Nung nê đŏng, păng geh ur kông đŏng. Jêng păng geh kăn đŏng lah mer sach đah ur kông, păng nê. Tơ yơ mer sach nê, mer tăp, may a geh ur păng ur pham, păng geh ur păng ur pham ngăn. Lah mer sach ma lah may păng a tơ yơ tơr geh dur, yơ tơr geh bu moh, tơr bu kôh, lah may tơr tăp kơ ri nê, bu kôh bu moh ngăn. Ndri đŏng đah ur kông păng nê. Ta nê răng kăn, ndri kơ tâm Dak Lak nê lĕ, ndri ăp ntŭk du ur kông, mâu geh lơ ntŭk ôh. Yơh, ri, ri ya. Nâm Nung kơ geh du ur kông may, dak khân nê, bơh he, Nâm Tao Dung tau tra geh du ur kông may. Bu kuăl lah may. Ăp ntŭk păng geh du ur kông dê. Dak, dak wi nê he, dak wi ur kông nê he. He, dak wi ur kông nê he. Yơh may. Ăp ntŭk păng geh. Dê nê ri. Jêh ri, hôm mơ gâp nkoch đăng jêh tât nê ri, tât nê nga lĕ rngôch tâm Đà Lạt nê, dâng ri gâp gĭt yôk. Dâng ri gâp geh hăn kơ lĕ dah. Trônh nha tê may. Trônh lĕ ta tâu krong, lĕ ta tâm Bunong Rlăm nê may, may gĭt tâu dak dâng dak. Tâm Bunong Rlăm nê, tâm nê gâp mâu gĭt may nê. Gâp mâu gĭt ôh tâm nê. Ƀa ră ri gâp Preh mâu gĭt ai, Preh Jư Đon ri gâp gĭt ta. Jư Đon pe gâp hăn. Preh Jư Đon nê, tâm ban đŏng, wer đŏng Jư Đon, dâng nê đŏng tâm. Ăn nau Jư Đon may nê. Jêh ri tât Jư Đon nê, jêh Yôk Đon păng, jêh ri tât bi lơ, bi dâng a yôk pha char pha păng. Ri păng ka, jêh ri tât bi dâng a đăng, yôk ta pŭr păng, yôk play păng, ri bi dâng a. Ri mơ đăng chĭt tâm yôk pŭr play nê, hơ mơ dâng geh tât ta năm lir mê nê. Năm lir, bơ ta. Năm lir, nê ta nê yơh, bu nô, pă lah lŭ. He kon bunuyh u che kre dah. Jêng bri ueh, druh i ueh, ndăm i ueh, druh du dah ndăm plah ba ueh bơkai. He i bri kuh luh lor, bri kat luh lor, bri tek luh lor, bri wen luh lor. Jêng he anh luh bri he jêng la la. Ô, blah, Chi tŭt kuat, kuat tŭt kuai. Jêng dê đa đap. Dơm kre, dơ pă mâu geh bri krong bri rlăng kre, dơ pă đăng la chi dê đâm. Ri yơ jêng ăp ƀon ram pô lŭk, ƀon ram nar lŭk. Păng lŭk ri ngul, têk kơ pu ke bar bŭt bar bôk pơ nê. Ri păng khan. Tâm trôm nê, khan ke bar bŭt bar bôk pơ nê. Jêng bunuyh yơ eh ri bê bơkai. Bri dik mbĭt đâm he lŭk he bri a. Ri yơ jêng he kon Bunong. Bê ta bu lŭk bu ndrel na ot ndrom bê ta ban hŏng bu lŭk bê ta bê. Bê ta năm lir. Yơ, ta năm lir nê bu lŭk he kon Bunong. Lăm ba ri knŏng lah mê gĭt ôp kơ ta kôi bơm pliu. Kơ nê păng kôi gĭt nau dơ tâm ri drôn, tê bu ran, kôi gĭt ri. Brah lŭk păng lĕ, kon he Bunong ta năm lir. Jêng yơ jêng bê ta brah năm lir nê kăn, mơ nê kăn. Tâm nê rê, păng geh ndơ ntŭk phat dôih, ntŭk krapai phat dôih, ntŭk bunuyh phat dôih, ntŭk nhŭt phat dôih. Kla nê păng geh hăt nal, geh en, geh nchưng, geh mpan, geh lŭ răp găp, ri ta nê. I kla nê lĕ mân ta pi ta kŏ, kla nê. Pi ta kŏ nê, kla nê sa ta nê, nê sơ ta nê. Dơi, kla nê. Mơ a ba dơm ta bu mơ yôk. A ba nê, kla bu pĕ bu yôk, tâm jâng yôk nê, bu sa ta đăng a ba. Bu pĕ ôh. Kla nê, kla bu pĕ, sa jâng yôk, kla nê, tâm pra, ma yôk tâm chay. Tâm bu nhhơt rŏ. Tâm bu sa trŏ. Mê hăn ndĕch, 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 tlăt tay bơkai dơm. Ndĕch, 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 tlăt tay bơkai, ndĕch, ndĕch, tlăt tay bơkai. Kla nê, mê sa nê, pi ta kŏ nê, mê ăn nê. Mê sa nê, ta jâng mê nê. Mơ mê sa trŏ, tay mê sĭt. Ri kre, bu ran păng gŏ. Mê hên gŭ ta bri kre dah tâm ban hŏng, hên gŭ ta bri kre dah, pê hên gŭ ta jâng yôk nê nê. Yơ dah ma yôk pă tâm ta khu pă nau. Dah mê pĕ, dah mê sa, ri. Ma ndơ i lŭ năm kler i tâm ban lah lŭ nglang, i lơh lăm, bor uch nê mê. Ma mê nê, ndah kuŏng pê nê. Ê nê, kuŏng ya, ê nê, mâu geh jêt ôh ndơ nê. Ndơ nê ri păng hao, kar jêng păng mâu geh tâm si tâm rê ôh ndơ nê. Mâu geh păng yôk, năm lĕ mâu yôk lŭ rŏ. Păng yôk lŭ rŏ tăp, kla nê, geh tâm 1 hectare êng kla nê. Păng lŭ dê lŭ đô, pê rê dê đơ. Bi đah tê, geh ntŭk hŏ du ur kông. Jêh du ur kông nê, bi đah a nê, hăn ntŭk nhŭt jot jâng. Jêng đah a đŏng lĕ, jêng ntŭk phat dôih. Ri bre, i khu păng nê. Ntŭk bu phat dôih, ya, mân ta tât geh dôih, geh dak, bu bŭn bu ran, geh, bu ngơi geh păng geh phat dôih. Ban chưng geh thare kŏ. Ri păng jêng lŭ a dê păng. Jêng lŭ a dê păng. Ri dô phat dôih ma bông ra bông en, hê ga hê ga kăn bông ra ba lŭ ma nê. Yor păng krêp ta nê dê dam, ntŭk gŭ dô phat dôih kuri, kăn ê dê. Mre ê lô ta mrkô, ta mprêt ta mâm blau pahon ta mlŭ ri mê. Mâm blau jêng mê. Gâp mô gĭt, yor păng hon êng pre êng kar neh ê lê. Hả? Ndri dam păng hon êng rŏ, păng krêp êng tâm lŭ ri rŏ. Păng mông kê la anao kê neh, păng krêp êng tâm lŭ ri dam, ndơ reh, pi ta kŏ păng neh. Yor mô geh neh, mô geh phân, mô geh tâm hon đah lŭ ri mô. Mô geh neh, mô geh ntu dam, bring dak kê dam, păng krêp êng kri. Mô du nar, mô khĕt ơm. Mô khĕt ơm. Hơi. Păng mô khĕt ơm kơ trơ kŏ păng. Ri. Ri tâm nâm ri. I play păng gĭt tĭng ma jêng ma tây mô păng tâm ri mê kông kuŏng đŏng. Môi. Hơi. Păng jêng ăn ăn đah pit kŏ ngăn nê đŏng yơi. Mô gĭt tĭng ma jêng ma tây yơi. Mô gĭt la tĭng jêng ma tây, mô gĭt tĭng ăn ăn đah pit kŏ păng nê. Mân lah pahon. Mân păng krêp tâm lŭ ri mô, mô tông dak, mô geh, ơi, du nar păng khĕt ri sô a. Mô geh hơi, bre ăm jêng ăm nâng bre, mô geh hơi, dah pit kŏ hơi ngăn nâng yă, mô geh la kê nê hơi. Prêt, prêt ngăn nâng, prêt, prêt lưr kơ ngăn. Prêt lưr kơ nâng, dah pit kŏ ngăn, prêt lưr kơ nâng ngăn nâng, dah pit kŏ ngăn nâng. Lŏk kê nê nâng. Wow. Mê sa păng kah kơ pit kŏ ngăn nâng, mê dŭm ri. Hon, pahon du nar bar nar mô mê lah pahon, hon tâm bơh lah hon, tâm bơh lah du sau bar sau. Mô geh păng hon i, mô tâm du sau bar sau, du khum, bơh deh, nê, bơh deh, kăp păng du hiang nau, hơi du khum. Hơi du mân lah. Kăp păng du hiang nau, hơi lah geh kăp păng, ri đŏng păng. Bơh. Đŏng têk, nê, pahon. Bơh, bơh che kăt ri mô bơh mê, ri u băl mê. Bơh u bơh che kăt ri mô geh blau rau, mô geh blau dơh, mô geh blau khăt. Mô geh nuyh tăm, mô geh nuyh nran, mô geh nuyh ơn, hon êng. Mô geh bơh tơl, bĭk, mô bĭk đŏng. Âk, mô âk đŏng, kơt nê nau dơh. Yo. Mô prêt he jŏ, jŏ tâu, jŏ tăm dê cheng, bơh tê mê. Unh pre, ndê âk rban năm mê. Yor, pre nê mô geh sêng, mô blau sêng, i nê tĭng ba năm brah, ba năm ăn, tâm ntŭk i nê. Jêng ba ăn kon, sau sa. Jêng ta nê lĕ ngoai Peter Ngọc, ta nê mê, bar hăt ta nê mê, i ndri ta nê, i hăt păng kuăng rŏng, ta hăt năm brah rŏng. Tâm hăt păng. I ta nê, jêng bu kăp lah, mphâm ƀư păng ta nê nê, jêng khlay. Păng geh brah, ri bơk mĭn păng dŏng he kon Bunong kơ ri dơh. Păng ôp brah, ri mơ dơi lah dơk lăp. Ndê nê kơ ta. Săp ndrô bơm nŏng tôt nê. Bu tôt păng, păng hăn tât ta Nâm Liêng nê. Tât ta ƀon Nâm Liêng nê. Păng lah yơh ƀon Nâm Liêng nê. Ƀon lah. Kơ ƀă ri kơm tăm pu kơ khân may, khân may dơi ƀư brah, khân hên lĕ dâk lŏk a hên brah dơi. Ri bơm nŏng tŭt năm ri jêng păng, păng geh kăp geh sa dâk brah brah ri mô geh păng ƀư. Yor ri păng jêng chăt jêng nê ri. Jêng ƀư brah ri. Jêng ri ƀon lan ri ƀư brah sŏk yôt, ring rum. Har pu lŭng quăng, yôt ƀư brah ri. Ri ôp brah, luh yơh băng bih ri, luh ndar ri, dâng pôt ntŭl rŏ, dâng a rŏ băng bih ri. Jêng tât luh pôt ri, chram bơh mĭn tê păng. Jêng bơh mĭn păng nê, chang, lĕ du trung đoàn pri sa bih ri. Du mpôl pri du trung đoàn tâm du păng pri nê. Sa bih pri. Bơ ƀă ri păng geh sao, bơ ƀă ri, bu ri, bơ ƀă ri, kiao ma ri, nhai, păng geh sao. Jêh ri mơ tât păng sa nê. Ri brah tât bĭk măng, ri brah tât. Dơr păng lah, păng ƀon Nâm Liêng nê. Păng lah, mrêh păng sai gâp, mrêh păng lah. Mrêh păng sai gâp, yor ri păng dâng tơ gâp, tâm mô dơi, tâm păng ta khĭt rŭng pŭk chak. Mrêh păng lah. Jêng khĭt rŭng pŭng rchak yơh. Jêng ri tât bri sa sai kơ ƀă lĕ. Păng ri hăn du êk, khĭt du êk, hăn du dak, khĭt du dak, hăn rŭm dak, khĭt rŭm dak, hăn du trong, khĭt du trong. Tât păng gŭ, gŭ du êk buh, khĭt du êk buh. Đơ, du trung đoàn sa sai, păng lĕ, jêng păng khĭt lĕ kơ ri đŏng, tĭng brah bar tât nê. Ri ya kơ tang brah kơ Nâm Liêng nê. Mô geh ri tĭng lang ô. Ƀư tih đah păng ŭch ro. Ri jêng brah hăt tăp, bu kăp lah. Ri păng lĕ đơ̆k lăp, kăp bu mâu dơi lah. Lĕ đơ̆k lăp nê khân păng ur ngai. Păng gŭ tâm Nâm Liêng khân păng ur ngai. Ai khât êng tu, ai gŭ tu jrăch, tu jrăch. Ri păng brah hăt tăp tâm Nâm Liêng. Khlay ngăn brah he Nâm Liêng. Mungkin lah, mungkin lah mâu lĕ kơ nau khlay. Ri jêng Yuăn, ui, ƀư. Nung nê dah, ri ƀon lan, ƀon Nâm Liêng dah păng ƀư tĭng. Jêng păng su lĕ, ndoh ndơ, Yuăn nê păng su, mai mŏk ndơ, phan lŭ, phan en, ƀon lan su lĕ. Yuăn măng a kuar lŭ Nâm Liêng nê. Ri păng dah, kơnơ̆ng ka mre. Kri dam, dam koi nau mŏk mon păng tao. Bơh dah mre i lô Nâm Nung tâm lơh đah Nâm Lêr, hơding tâm pit bip nche, bip đah geh bip nche, lăm mre ta he. Dơi i nây lĕ. Jêng brah kơ nây tâm lơh. Tâm pit kon. Brah nâng brah nây, jêng tâm lơh. Bu kăp ta tâm nhŭp, Yuăn lah nhŭp con tin. Bu đŏng lah nhŭp con tin. Nây gĭt ma. Bu nơm lah nhŭp con tin. Jêng Brah Nâm Lêr, păng nhŭp kon Nâm Nung. Păng nhŭp kon Nâm Lêr nây. Brah Nâm Nung, păng nhŭp kon Nâm Lêr, păng gŭ ta Nâm Nung tê. Jêng gŭ ta Nâm Nung nây. Jêng dah kơ Nâm Lêr dah, păng geh klê kơ nây đŏng, păng geh tam si kơ nây đŏng, păng mâu geh nung tê dah kơ nây đŏng. Bơ Brah Nâm Nung nây, kon Nâm Nung, bơ hăn ta lĕ, păng Nâm Lêr tê. Jêng mơ nơm păng geh che, păng geh jêl, păng geh nhao, păng geh gong, păng geh ăp si nơm păng jot. Jêng tâm plam păng geh. Ri đŏng, tâm Nâm Lêr nây. Ta kơ nây Nâm Nung ta Nâm Lêr nây. Jêng ăp ntil păng geh dê. Đơ kon Nâm Nung bre păng geh dê nây. Mbah Nâm Lêr tê, mbah Nâm Lêr tê geh Nâm Nung kon nây tê. Mbah Nâm Nung a, Nâm Lêr kon a. Nâm Lêr kon nây ya. Yo. Ntŭk i, jêng lah ntŭk i Nâm Lêr kon ri moh ndơ Nâm Lêr me geh ta Nâm Lêr kon ri geh dê. Geh dê. Bơ nơm peh Nâm Nung, Nâm Nung kon a, ta Nâm Lêr ră moh ndơ Nâm Nung geh ta tê, ta Nâm Nung kon a geh ta tê. Jêng Nâm Nung kon ri, mber Nâm Lêr ri. Wow. Nâm Nung kon nây păng Nâm Lêr nây, bơ nơm păng geh ta nây, jêp nche păng geh ta nây, jêl păng geh ta nây, nhao păng geh ta nây, plam păng geh ta nây, gong păng geh ta nây. Ri păng he. Kơt Nâm Nung me đŏng păng he. Yor rŏk buranh păng roi jêng nau nây. Yor rŏk păng Nâm Nung đah Nâm Lêr nây, tâm yor mâng chur biăp. Mă ngai, yor đe brah ri. Tâm yor mâng chur biăp đơm. Mâu geh ngai ôh. Mâng chur biăp, mâng chur anăn. Ri đơm tian tê. Ri brah păng koi. Tâm yor mâng chur biăp đơm. Mâu geh ngai. Ri ta ma nây ri ăp yơh. Jêng khât lah ma kô klak, lah may geh, lah ê măt, lah may hăn ta Nâm Lêr kon, lah ê bri, khât ê krê, may đơn như vậy ta nây. Jêp nche kơ păng geh ta nây. Nhao kơ păng geh ta nây. Kur jêl kơ păng geh ta nây. Plam kơ păng geh ta nây. Mă hao ta kalơ yôk Nâm Nung nây, geh bri tơr kŏ, geh bri tăng lah ta may. Mâu geh Nâm Nung, păng mâu geh bri tơr kŏ Nâm Nung. Bu kăp lah ăt mpeh Nâm Lêr nây mơ păng geh bri tơr kŏ đŏng. Nâm Nung nây păng mâu geh ôh bri tơr kŏ. Tâm Nâm Nung nây, kơ lah nây păng geh tâm jâng Nâm Nung a si kŭ kŏ. Tât kalơ yôk nây, păng mâu geh ôh si kŏ. Si păng jêt jêt a, bu kăp, khon chak lĕ jrep. Brek si păng klam. Yor dah păng chăt, nit i nây, mâu gĭt nây. Ndri, brek si păng ăt nây hon chêt. Ta ma nây, bu kăp lah hon bi pŭng, mâu gĭt nây. Ri tâm nây. Ƀiălah lah may gŭ kơ nây, hên gŭ nây tâm jâng kơ đăm, hên gŭ tâm tu rlông nây, tu pĭ nây, tu pam nây, hên gŭ tâm nây đăm, hên mâu geh nơm gŭ klang yôk, klang yôk tâm nŭk nơm, hên mâu geh gŭ klang yôk. Ri gŭ tâm jâng đơ đa, ƀiălah tâm Nâm Nung nây, mâu đăm mâu geh. Plek kơ geh, bum kơ geh, bum săk kơ geh, bum gong kơ geh, ăp ntil bum geh dadê. Ri tăng ri, geh tâm bri kơ đơ đa. Kơ răm joi bum, kơ răm ri đa. Tê yu lah may joi bum, lah mâu geh bum ri nây. May geh kăn bum, mâu đăm mâu geh. May joi ri du ntu nây, pe rse, puăn rse, prăm rse. May kuyh tâm du ntu, đơ đa tâm puăn prăm rse nây. Nây vay lah bar sah. Păng geh. Bar vah kơ kuăm. Du ntu đơ. Ri, du nar nây, prăm may kuyh du ntu gah phơi. Bar he may, he kăp gak, kơ lah du ntu nây, he kăp kuyh. Kơ đa he kăp kuch, he kăp gak, he kăp gak, he kăp kuch. Ri vay, he kăp tâm ri kơ. Mâu du ntu bar he du ntu. Bar răm may ma văt, ir che, yur, bar, srek nê, he văt jri, jri nê. Păng jru, păng kông gay may trôk nê. Jru ma bar bung ri, kơ jru bung nê. Ri vay. Du nar nê, may geh du ntu nê kăp jêh, may bar pe nar nê, rung jêh bung nê sah. Ri kơ lĕ đa. Hên gŭ tâm rlăng ri nê. Ri ta he gĭt, kơ gĭt, ma gĭt năm nŭng păng, năm jang păng, năm ir bri păng, năm dô lê păng. Ri bu kăp lah, tâm năm tâng na păng. Jêng lĕ tâm đơ tâm năm nŭng nê. Bar geh, kơ pham đê tâm nê. Nê, tât tu rmăng păng, tât tu bu kăp lah, ƀiălah nê dak rmăng păng, ƀiălah nê dak ntao păng, nê, tu ntao nê. Tâm nê, nê đăm, bu biăp nê kơ lê nê. Anh Goj đa đê may, hên đê lah, hên ai mir ti dak rlăp, ti mah bơ nê, ntŭk ur kông te, ur kông dak rlăp nê. Ur kông dak rlăp nê, ƀai dô, bi đĭng tê, tam trê, tam trê ti, tam jŏ ti, tam trê, tam jŏ, tam jum, tam chi, tam khor, kông kŭk ngăn ya. Tam rhach, tam nê nê. Nhăp măn, nglao, wưl, lăn pa, hăn duay brai mâu neh nhơi. Ngŏng hŭt ngŏ hŭr ngăn. Yê, mâu, tam ngăr, tam nka, pa kŏk dĭng blu, dĭng pô hăn, lah hăn ta ri nê ji hưt, ji ka, ji nê may, mâu ueh, yê hăn ta rom nê may. Mâu nê may, tâm bân lah, mâu gĭt, ji ka, ih, kơ ri đa, mâu ueh, mâu ueh hăn. Tât tâm nhăp nê, nglao, pa ngăr bưr, hoi chă lhăr. Tât tâm vay du nar khay pe, khay bar, khay pe, vay nôih ntoih nê, hơ hoi chă njrep, năng ri mâp hoi chă wi kông ta. Hoi chă wi hăr, hơ ma mbre lâu ăt sai ta. Duay bi năp, duay bi kơi, lah he hăn nê, he chuang lăm, he găn lăm nê, mâu geh nâu nâu. Kơ ia ta hăn nê, hăn grôch, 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 gung chăng đăng ta, ta nê, ta hăn. Ia ta lai ta, lai, lah lai nê, pê bi kơi nê, rsai pê bi năp. Nta lah chŏ brŭm weh nê mâu gĭt, chŏ tê mâu gĭt, rsai, rsai. Lơ rsai jêh ri tăp. Lơ rsai jêh ri tăp. May nê geh ur pe, geh ur puăn, mâu lah geh ur rhiêng. Lah geh ur rhiêng nê, geh ur rhiêng đăng, geh ur yong ma bu lah, lah lơi ta dôih, nê lơi ta dŭp mâu dôih đăng. Hê may. Hơ ma mbah bi dâng nê, ta tam blang, ê nê, tam blang, may tam khor, ê nê. Geh gŭn, yê may, geh gŭn bu ur, yê may. Geh gŭn bu ur, lăng i keo tam khor ma tam khor nê, tel kuai, rôk lôk, i gŭn bơ kơ đêm nê, lơ phrai đa, anh bơ tay ơ, anh may. Mô, gŭn jă. Gŭn tơ kơ nê. Đô, chao rmah gŭ may. Yô krut plah, mâu gĭt ăn, ê nê kơ yô krut plah nê. Păng kuai gŭn nê lah păng saơ ndrŭng nê, lah păng kuai ôh plah. Lah păng saơ ndrŭng kuăng, ndrŭng kulê. Păng mâu kuai ôh. Păng mâu ăn ôh. Lah may kuai nê, kơnang may saơ gŭn lah prê nê, ri mâp ăn may. Mâu geh păng ăn lêng, tĭng rê, tĭng bunuyh, dơm păng ăn gŭn, gŭn du ur kông nê. May ŭch kuai lah kuai lêng, may mâu di geh ôh. Păng bunuyh, may mpal, mơ păng mpal. Ri. Ri ta nê ri gâp hăn nhă ta nê khay mơ nơm lah gâp gŭ tâm bri ta gâp găn. Tât tâm kre, sŏ bĭt bri ta kre tra. Dơk bri. Ta kay tu kông bri. Kre tra. Tâm blang ri, bri la trong na tâm blang. Bri la bri dâng geh dê. Ri mô, bri la trong tâm blang ê gŭt, tâm bri dâng nâng geh ôh, tâm blang kuăng. Ta ê nê yôk yôk tâm gâp ê mê kay ta yăk. Dôk ri mô kay. Mô ta gâp chang. Gâp kah gĭt tu tơ̆ may, hên ay mir ti leng, ti tông dak rlăp. Năng ri ta nhach khep ham nê, nhach i rlek ngăn nê, nhach i rlek ngăn nê. Ma mih tu nar, nar mhâu năng srong ngăn plâu, plâu, plâu. Mô ta ngăn năn mih. Ma rleng dak rlăp nê rleng. Hơ ta bơ anh ja, sâu anh ka bân nê lah. Hơ ta bơ anh ja, sâu tât kălĕ dak rlăp nê, găn tê nê. Hơ tât tê leng, ua, pi đăm kler kông nê geh leng, hoi dak char, lĕ ta rlăp nê. Ua, kar long jun, mê lah hao lĕ ta kler kông nê. Kar long jun nê ti mô, mô geh kar pôl, mô geh ka sa, mô geh kar hao. Pô hao gŭp, mân lăng hên kuă, ăn kuă, ăn kuă, ăn kuă, kar long jun ti, kar long jun dơm, mân kuă dơm. Kar long jun. Dâng ma tây, ma tây, dâng long tây mô ya, bơi kuŏng kơ nê. Kar long jun nê. Ma tây dâng ma tây, yŏng rêch ôch nê. Êng yê mơi. Êng yê ka nê mơi khân lah hao, khân lah hao, apa ka sa kan hao ka, kar pôl ka ôi nê, hao i kar long jun rê mŭ, lăng hên kuă ăn jrih mô geh ơm ngă lah gĭt ka mơ, hên ta hên hao. Hei mơi, ta nê mơi. Mê kuă nă rê geh nŏng, geh ôi nŏng. Mân kuă pa tâm lŭ, ta kuă, ăn kuă, geh ôi pa he, du ndôh, bar ndôh, nă tăng pa he. Geh ya. Geh ta mân 1 kĭ, 2 kĭ nŏng. 1 kĭ, 2 kĭ pa. Pa kuă ka rih tâm i nê ta, hao kroi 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 ta. Mơ nau i ri lah mơ geh mŭng, mê chŏ, mê geh ngăn mă. Wô, ngăn ngăn rê, jrih sa lah yôt. Ngăn lah gĭt lah pa hao mơ mê, hei ndơ nê mê, weh ăn mê. Bơh hôm bơh mơi, dâng hơ̆ mơi lĕ rhang krong mê, hôm tâm trĕ, tâm jŏ, tâm chôm, tâm khor nghi. Wơh, hôm blah ngơi. Lĕ Yuăn nă dê ta nê mê, nông trường Chư Cáp ta nê mê. Jêng tâm trĕ rê mŭk lah bơh, tâm trĕ rê. Mâu gĭt he, gĭt vay Yuăn ri gĭt mâu pa, păng lŭ i nê, khai thác lŭ vay Yuăn ri nê, sâm mâu gĭt ư. Bunong he mâu hôm blau lăp ta ri lĕ khu nông trường ri, mâu hôm pa Bunong he blau hăn. Bơh i nê ri he dơi đŏng he lah, tât si he dơi đŏng he ƀư kơ tâm Bri Drôn nê, kơ tâm lêr nê, brah Bunong he pê ri păng gĭt vơt. Rê ntŭk bri ngă da kăn nê lah he mâu ăn nê nhà nước păng kĕp lŏ ƀư, lah Bunong păng tât ƀư tăn păng mâu lŏ ƀư ôh. Ndơ a lah ndơ nau vay hên bơh kơ ri. He lah kơ ri ro, yor păng mâu lŏ ƀư đŏng nhă. Ndri mê sa. Kơ đăng lah ndri tâm nă he kơ ndri. Kơ đăng lah ôp lah ta ăn ma oh mon kon sau ndrei. Ăn lah he nai a, ăn păng gĭt yôk gĭt yang, ngăt gĭt ndrăm ba kơ tơ kôk ta nê jêh ri. Ma tât ri đŏng bu kăp lah, jêh lah ri đŏng he mŏ geh nau bu kăp lah lĕ đŏng kôch. Tât Dak Nklŏng păng tât Dak Rkeh, Dak Rmai. Jêh lah ri ntơm bơh bri dơ, a ngăn Dak Nklŏng nê, jêh Dak Nklŏng nê Dak Glung, jêh Dak Glung nê Dak Jơl, jêh Dak Jơl Rkeh, jêh Rkeh Rmai, jêh Rmai mơ Glung Jŭt. Nê tât tâm Bu Dôk dôk nê jêh nê. Ri preh bri dak he tâm i nê ôk lak ta kơ jêng pon lan, oh mon kon sau gâp kơ păng gĭt moh. Ri gâp moh i dak prah yôk, ri gâp mâu dơi gĭt ôh tâm i nê. Jêng yôk, jêng ăk tâm i nê ri, jêng he mâu dơi kah gĭt ôh, jêng tay kơ Bu Prăng nar. Jêng bơh bê a tât tâm Bu Prăng tât kơ Bri Drôn, jêng dâng nê. Tât ma tay, tât tâm tu teh, tu Rmai, tu jung, tu Jơl, tu Glung, Glung Jŭt, ri bu kăp tâm i nê ri. Ri yơh, jêng pơklak tăng oh mon kon sau pah gĭt prăp. Jêng peh nhar Bri Drôn nê. Jêng kơ tơ nê. Tât ma mpeh bi bơh Dak Glung rŏ. Năm sa bơh Dak Glung rŏ, jêh Dak Glung nê Dak Jơl, jêh Dak Jơl nê Dak Rkeh, jêh Rkeh nê Rmai, jêh Rmai nê Hŭch, Hŭch nê Glung Jŭt. Ri tâm khu nê. Ri kơnơ̆ng dôk njêh, kơnơ̆ng ri tăng, kơnơ̆ng Rmai, kơnơ̆ng ba tăng, kơnơ̆ng ba nê, kơnơ̆ng tông, kơnơ̆ng ngai, nau pach bri, nau nê tu, nau dak, oh mon kon sau, klah pah gĭt, gĭt prăp. Dâng a u che he kôch, dâng a yơh, u che he gĭt vât, gĭt vât, pah gĭt saơ, pah gĭt moh dak, moh cha, moh tu, moh tam. Ăn pian gâp tăk, dê nê ri, kơnơ̆ng gâp tanh, may kơnơ̆ng dam, kơnơ̆ng lah ueh. Lah ueh, ta klah he tâm mâp tay.